Ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkun gom ago. 3 tarigot April majot mui ekkan tomare hobor di donge, update video banei di donge. Jiya Music se YouTube channelot ikko gan ejer gurinei. Se gano nangan olode Banguri. Banguri mane haru, Chakma hodadi, thik age? Te thik se dhoronor mane teaser release oye, full music video release oi jeyegoi. Te ganno do sangadik gurinei hit song, mane tumi dol por, muiyo dol piyong. Mui tomare agedi hoi dong mane ganno dol age gurinei. Credentials iyani do mui tomare agedi hodong, igun aro seni tomare repeat no gorim, siyot already horbe tumi. Ganno hintu je starting obo, iyot nadeng o tundri je mane tare ugure tulon mane Dangu Sourav Chakmare, te blogger bo, tar poredi dance ani mor bari gom lagede, sobse best iyotun take away. Music an do gano do dol lage, music gano dol lage. Tar poredi visual, videography tun mor hi monot pocche. Hi hoide, Dangu Souravhe hala dress, tar poredi pijedi background dancer un mane dup silum, hala pant. Se mor monot utte mane ami jekke secondary school-ot, primary school-ot je mane dup dress, blue pant, white shirt pinine school-ot je, se dress-an pinine mane najodon, ikke ikke gurinei najodon. Hudu nachon? Ekdom mane Delhi popular jaga, tourist spot se mane India Gate, se India Gate-o mane mujungodi tara nachon. Thik age, sekkene mui reels tel degong, rang tara ekka mane sur guri guri mane bande mane iye guri peyon, karon police-une permission no don. Tara sik guri loket gurinei shooting guri peyon. Anyway, tar poredi ekkan scene, India Gate-to dare age, ek hittedi mane Dangubi eje, Jiya Chakma, ek hittedi Dangu Sourav Chakma eje, te moddedi hoide India Gate-to dare. Se scene-an mor bari gom lage, dance. Tar ekkan gom lage, jekkene nahi mane actor bo najini porebo, tar poredi Dangubi eje. Ette ette mane ekdom mane hi hoide, hadi bo an, hadi an mane ikki gurinei homor bot guj de. Guj dinei de eje, te seno bari gom lage. Te mui tomare agedi di palla hoyonge, "Ghor thebo, gari thebo, tenga thebak sagocche, tui obe mor nagori, mui obem tor nagocche." Se hodani hoye noi, te bari gom lage bul tomar, te mor do gom lage, te siyan mane siyan, bari gom lage mor siyan. Hi hoide, "Ghor thebo, gari thebo, tenga thebak sagocche, tui obe mor nagori, mui obem tor nagocche." Ba, ba, Dangu Hiramoy Chakma, tare hi hobo ar, Dangu Hiramoy Chakma, tar iyende composition. Te tare mui gelle bojor jene je, hi hoide blog-o baneyong, tar loi te ma tare bado oyong goi ni, te mane sorera aro ijjot loi bata diye, bari mone pocche. Ei video bo through diyo mui Dangu Hiramoy Chakmare aro pora mane hotel le patro turu janim, thik age? Tar poredi tare mui interview longoi, te more se Kanchanpurot loi beriye, mane balukko artist-ot loi beriye, thik age? Ama loge aro loge Dangu Supen Chakma elo. Te ta interview an tumi jodi no sode oi, ganun do tumi dol po. Ta hintu ta hodani, ta views ani tare sevel rone, ei video description-ot se interview link an di dongor. Tumi ta interview an suni pariba, tare sogoi mane tumi support gorogoi. Karon te olode ama Chakmar ekko one of the most popular and famous mane singer, Dangu Hiramoy Chakma. Te Dangubi Jiya Chakma, ta bisade tomare agedi hoi dong, te olode mane, teyo tinno gan, Olpo Dane Mohapunyo, te gan besat no gore ebo song, ba ebo song mane tinno gan gulode, hintu ta ganun bekkun mane dol dol gan. Bego first-e te Borobo ganno shooting gocche Manalit, ekdom Borobot, ama Chakma ganot mane music industry till date sibe mui mone gorong sobse mane first gan ebo song mane sibe age, Borobot, fully Borobot mane shooting gocchon, Tui Bana Mon Ange. Te tar poredi tui jani hoi sang te ibe olode Banguri mane iye 3 nombor gan. Te mui Delhi Bizu Mela tare lagot pebar chesta gorongor. Jani lak pange oi, mui hiju hoda pijor gurim, interview lobar chesta gurim. Te tomar hi hi jane tare pijor guribar mone oi, tare gom pele mane ei comment-ot mane tumi lego, tumi hi hi pijor guribar so tar to, thik age? Se hodani mui obviously tar to mui pijor guribar chesta gurim. Te bhei lok, Banguri full music video jani no sode oi, tomare hujuli gurim, ei video bo description-ot mui di dongor link an, se jene je click gorogoi, aro sogoi support gorogoi, aro naji pariba, huji mani pariba. Te ei ganno yo OTT platform-ot distribution age, tar mane tumi caller tun tho pariba, toma phone-ot, hi hoide, reels bani pariba, Facebook, Instagram-ot bekkani guri pariba, suni pariba, jidi jete suni pariba, tumi najo. Bhei bon lok, icche video bo mor iddur, jani gom pele mane ekkana like, comment, share guri diba. Ar channel-o jodi first time icche de oi, tomare hujuli gurim doya gurinei ekka channel-o subscribe guri diba. Lak pebong next video bot, se kom pochno gome thakko, bye bye, take care.